Corozki gorzij, corozki gorzij. Jo, mōmy pierōnym rade lamyndzić, jamrać a wajać. A jo sam rzykna terozki cosik za jednym mōndrokym, ftory sie Josep Heller mianowoł, a kery pisoł ci bōł kejsik tak. Posłuchejcie. Bezmać filmy pornograficzne sie fest poprawiyli. Wszelakie świństwa i broń, wafa, to dwie dziedziny, dwie sfery, we ftorych zrobiliśmy sroge postympy. Wszysko insze wykazuje cofinanie, regres. Świat kulo sie w dōł. Niy idzie lajsnōńć sie dobrego chleba bali we szykownyjszych restaurantach. Sōm ino te komercyjne rzymełki, a i tych samych sztramskich szynków tyż choby jakosik myni. Melōny ci u nŏs blank niy dozdrzywajōm, a i te winogrōna sōm diosecko kwaśne. Do szekulady już zaś machery sujōm cukier, bo je ôn ci tōńszy ôd mlyka i zany. Masło podłazi jak festelnie zadrukowany papiōr, we ftory je ci ône zawiniynte. Szlakzana sprzedowo sie we takich bōmbach aerozolowych, ale niy ma ci ta zana bitōm, ani tyż niy ma ôna do ôstatka zanōm. Jedne serwirujōm, szynkujōm, a insze zjodajōm. Kiela dziesiōnt milionōw feści bildowanych Polokōw, Amerykōnōw, Niymcōw pōndzie do grobu, do ôstatka niy zmiarkuje, co to je richticzno szlakzana. Bezmać teroźniyjszy raj skludzo sie razinku do tego, do tyj niywiedzy. Bali te nojbarzij delikatesowe i festelnie wywołane kōnditoryje używajōm już roztōmajtych erzacōw. Jeich szlakzana to wyglōndo na 100 razy barzij bito niźli richticzno szlakzana. Dzierży kōnzystyncjo i farba, niy pśni sie, niy geruje, kosztuje moc myni, do srogsze profity. I podłazi, smakuje jak gōwno. Ja, podłazi jak te gōwno i żodnego to niy ôbłazi, krōm mie. Ôd morza, ftore mechci i glancuje, aże do sztramskich Tater cołki kraj wypołnio sie szlakōm i styranymi, do ôstatka zdziadowanymi autokowymi mantlami. Nasze rōwniny, kere zawdy moc ôdrodzali, dekniynte sōm lagōm, wostwōm insektycydōw i roztōmajtymi sztucznymi mierzwami, sztucznymi nawozami. Dzisiej procno już i ô richticzny, ôkludny kōński gnōj, abo ô kobyliniec. Mōndroki dociepujōm do niego bezmać szczotki kōnserwujōnce. We jeziorkach, rybnikach i w wielu rzykach blank ci już niy ma ryb. Łowi sie je we biksach. Miasta umiyrajōm, petrolyj ôzlywo sie naôbkoło. Pijōndz przemowio. Pōnbōczek sucho. Pōnbōczek je dobry i richticzny z niego grocz manszaftowy. Niykej grzyby po dyszczu wyrostajōm corozki gorszejsze hotele, sztaple pociepniyntych autokōw, ale na jednaki szimel i to już ôd dnia urodzynio podropane sōm niyrōwnymi radlōnkōma, bruzdōma małostkowości, zgorzkniałości i niyzadowolniyniŏ. Baby wyglōndajōm gynał jak jeich chopy. Pōnbōczek niy mioł kōmputra. Musioł sie posłużyć procnym do ôbróbki bōncym, glinōm, czowieczym ziobrym, co bōńdź barzij podatnym. Pōnbōczek bōł tyż sprawiedliwy i dosik zetrwały, ale prymitywny. Musioł uciyc sie do potopu, niy pōmyśloł ô smōndzie, ô smogu abo gazie angrajfujōncym nerwy, ôgnia, siarki i szwefli. Te, ftore niy sōm ani pijynżne, ani chudobne, czujōm sie blank ôszczymnie. Niy miarkujōm, kaj je jeich plac, a jŏ naôbkoło słysza ino jak cołko Polska wrzeszczy. A, ôdwol sie ty. Wandrowny sokōł już net wymrził, uśmiercōny bez te ôszkliwe DDT. Szkorupiny jajec, śniesiōnych bez samice, snadnōm rzeczōm, sōm corozki ciyńsze i niy strzimujōm wysiadywaniŏ, bo zarozki pukajōm. Tracōm sie te ôplerki we rzymła. Hnetki tyż niy bydzie wielorybōw, niyftore fajnszmekery bydōm sie musieli bez nich ôbyńć. Richticzno, downo amerykōńsko rzymła ze ôplerkym, a my, Poloki, musimy naistko tkać wszyjsko amerykōńske, je ci terozki nafilowano wodōm, drōbkami i krupami. Take krupy robi sie tyż niy ze ôbieli i ôrkiszu, ale ze roztōmajtych produktōw syntetycznych ze przidŏwkami. Mamulczyny kołŏcz ze jabkami, apfelstrudel, idzie sie lajsnōńć ino mrożōny. Ludzie, corozki gorzij, ja, corozki gorzij. Ojgyn z Pniokōw.